Kerek togi kawan, KSU, Khangchendzonga State University Yakthung lokpa, Pa Yanti Samba, Doctor Dian Samba logen bono. Roke ba Yakthung sapsok thimbe, roke tongjen joba dia Okke kon tongnam kusong pelik pa, ani lummo kon sapsok thimbe, ain nang la heksinge ba. Kon thimbe o siksambare alla siksam das pung soke jogura pung ke ba. Kamu sade uchi di luar ba. Dari logen tonnu kerek kerek ko sapsok kemba, thimba sapsok kemba, sapsok kemma. Ao ingjan nu ain bagakan sesapsing tangsa kon samilain konnu tonjuk lo. Samila bage maho Ake wasang, ke wasang, wayang sigan nisumba, omi jogumba. Suptaha ketumba, kon samilain ba nu nisumba. Chiasang tojujok sa, atan bara mesik dong. Age sumida, kelaban ni mikse jomnu, asamila kon kos. Asamilare thamingwa, Ingwa kama leru. Ingwa kama leru. Khambongba lungbongba pangbhe himmo ingsaba sit waye. Ingwa patungle lummo ikla sit waye. Khen iklain panggending wahitle warum memmek mana. Yangsanggen tukwale membong mana. Midunggen mirakle mi menduk mana. Phurung phereng serile menjen mana. Khambek kuyong luklile kusang membo mana. Kudum kiyakpa, kumuk kiyakpa, Chyang mang sammangle kundangba, samjik mundhumle kundangba, ingwa rat memba, ingsaba ang waye. Yori yen bokhe Yakthung pangbhe in jiji lo ba. Anga ang nanda nani ma leru, setlom hokpa khen iklain moye. Ain ingsabenle ikla moye, khambongba lungbongbaha chibotum mebutte ang meyak. Tanamle kusokko kebokpaha mityule lerusisang tha mene. Kigo ningwa patung ningwa mewechu. Kigo khen semang mo hyak kehoba iklain hangburok mene. Na laje nu pangli men phereba wa. Matikan men leksinge wa. Pangli men kusam pokhe ang bi. Him soyong mo chokpen leksinge ang wa. Lekyek ka lam nakteba itnim wa. Tore men komba chali ding singeba. Lamdonben lam nakteba. Men, ami ma singbung ke angba, yongma kekepa suri in bukte angba yong. Yo suma pangbhe ba khen tekraba kocho insari ke habe. Nehi keseba, chunile chayang tu bi, kigo khen setlom hok iklai nisu bi, kigo manggena memettu, medesuben nisu bi. Iklai maye ang bi, ingwa pathung lummo ingmon lelebe ne singe ang wa. Hakup memo muyare thindu ang ne, ingwain sepmang mak lo ne, wema mensuk sukpa tungla yak, muyare wain memmette kuptu ang yu. Ain wajyak meronde ang, nara kuhem sing tongesang, wajyakille kutha norusi rok wa. Korosang ingwaille kurapin medingkun, kunenjong o kusang niyagen, wesangle imellung maye, wa muyuk pongma nu indokte ang ko. Kuningmin jibut meyoru ang ira. Ain kunenjongle manggena chotla ba. Kurapin jigok mewaktu ang ira. Thinggare thendok kho pema leru. Ain nang kunamle namdare, koro kunamle kusang niyagen. Ko mo Chyang mangle punglama ningwa mebechu. Kuya kuhatle kurung sitlang meakhu. Himdangmaha ain wa ipsing se. Yalek mebek wala. Kuja ithi yen lung yamba. Yalek mebokpa mebokkhe. Khambongba lungbongba samjik mundhum tamba. Ain kuseple tangsep mebokhennang ira. Sukpa sangsing no kunale najom megerenannang ira. Kudhale kuyu nehi mehisinnang ira. Khallesa ain ikla mar kon Chyang mangle chadung yuktusiro. Kon theang men, theang men, ingwa kamle man khoden. Nogen.